Manga cepu watu, cepu haju dite. Boto manga tombo daat. Boto ma weleng wakar anak dite ta wote gaku. Tara woten laku ga ai, wina rona sise ga. Boto weleng wakar koa dite anak gaku. Mai daku, mai baro sala. Ipe tana e, jarang laku. Ho loren. Loren. Ole, eme nggo'o benta, kali nggo ka, me mai ke tombo sa. Hio tae daku, bo toe mai taeng laku. Lani ho'o ga, ise so'o momang molas nanang reba. Wina kaut, rona kaut. Ole kesa. Mai daku ta baro sala. Botong kota dite hum toe tanan, denger toe watang. Daku mori ne. Hum toe tanan? Hum toe tanan, denger toe watang. Dalam arti eme todo denger toe ma watang. Apa itu, kan? Nah, langsung daku mori ne. Oh. Toe rebang bon laku, ipe apa? Kau kali kita. Yo, tapi ya, Ema Lukas. Yo. Yo, ajar ya. Bikin buah olon, lontoa, kuruta, kaer sangger bakir, sangger tae, agu tuluk pu, sangger curup itu. Namanya ruku tanah arak Manggarai, serong agu mbate, serong di sempong mbate di siam. Cakro ya redamnya, nasanga anak laen, Ema Lukas ga. Lut tombo dite sok bao yo, tombo rojok, tombo tenung wena luyo. Apa itu ngasang tombo? Apa termasuk ke tungku ko apa ngasang? Ko apa nggak istilah itu? Gua, tegina ngas tukang kali itu, kuta tombo apa istilah? Wetung. Ah, wetung weru. Wetung weru. Agu wetung weru. Nasi tombo kulit itu selain wetung weru itu apa yang dimaksud dengan wetung weru kemudian tungku? One mai tungku itu apa? Pisar tengah sang tungku. Mungkin ngasang, oh, itu rencana pikiran. Iyo. Iyo. Eme wetung weru hitu, Pak. Ya. Ngo kawe keta ata wina, ngo kawe keta. Te ma hubungan. Te ma hubungan. Te ma hubungan darah, ya, Me? Iyo. Eme neho tae istilah dise ema mede, toe mancung wa'u, toe leleng kete. Toe mancung wa'u. Toe mancung wa'u, toe leleng kete. Ngo kawe keta. Kawe keta. Kawe keta. Ah, itu tae ho'o ga, bencu toko racap. Itu main mun toko racap itu. Oh, wetung weru, ngasang. Wetung weru itu, ngo kawe keta. Apa urutan pertama? Nah. Calangan cukup. Aya boa secara rinci boleh te, boleh tombo bawa. Ya. Hanya ho'o bo tegi ga, ame ne istilah ga kerangkanya. Iyo, iyo. Apa kira, pung laring cai wetung weru itu apa? One wetung weru ho'o, eme kudu ngo kawe wina anak dite, kolong ba di tuak, one gise ma gise gende. Ya, ya, ya. Itu, itu pertama. Tuak. Ruha. Ruha, ya, ya. Ba one boa. Ema agu ende. Ya. Kudu ngo kawe hae kilo na anak aku ta empos. Rewang di hama. Rewang di hama. Mada anak, mada anak ata rona hot ngo kawe. Ngo ga. Poli towok itu tegi se. Lako ga kawe. Itu lancang ya? Ya, lancang. Olo apa di? Olo apa? Olo ruha. Olo ruha, tuak. Oh, ya, ruha. Tapi kan olo bantang one apa di? Olo bantang ke anak kilo. Penting one. Ya. Te suan bo ga? Te suan ga, ngo kawe ga. Aya olo poli bantang sama wina. Toe lani la ita, ita musi olon bo, ini. Tui, baru, hitu ngo kawe keta, ngo kawe keta. Ngo kawe keta. Itu pertama. Te suan ka cai tite one beo data neka langsung ngo one baru kawe ke molas neka. Oh. Ria tale paang. Oh. Ali se baen hitu sata di'a, hitu sata daat. Te suan. Lejong ketan itu. Berarti ya toko olo tong laku itu. Utama protokol. Ngancen toko olo, ngancen toe. Ai bom leben keta tong bole. Mai de tadi hale tong ga. Itu tadi arukun ya. Te telu ni tegang langsung ngo. Oh. Oh, kalau itu. Pole lewat ata boga langsung. Pole lewat ata langsung ngo itu. Itu manga reis ga. Itu kin boleh sobo. Boleh sobo laku itu. Sole mane itu gaya le hiop di be. Poli reis itu ga. Mase bobo manga lah, kata lan kope, eme jodoh taun neng koe, gitu. Main itu main. Ya. Ita, ame apa ga? Setuju. Eme ita ga, ita ga, itu kole musi. Ngasang itu ga ita apa? Ita, ita kala ya, ita kala. Ita kala. Ita. Redel mena sana, nah, ma. Te telu ko te pat ga, ite cai musi, kelima cai musi, wali ya, ga wali. Ya. Entang lah seka ega, hitu mangan, ngo ga, tuluk pu, batu mbau hio bo ri tega, reko kala tukar apa? Tukar kila. Tukar kila. Rekak. Rekak. Rekak, rekak. Rekak. One me rekak itu kan manga paluk taur kila. Paluk taur kila. Ya. One paluk taur kila ho'o. Kila dine bae te ata rona, nganceng kole data rona ema kila ting kole hia. Tapi ya, kempeng lah, kempeng, kempeng, kempeng. Lapeng, kempeng, lapeng. Kempeng lah, kempeng, kempeng, kempeng seng. Itu apa aja. Eme poli hitu ga, data tu'a danong, kole hitu sega, itu mangan kengkel ase kae. Ya, ya, ya. Pati rocang. Pati poli rocang. Kengkel ase kae kudut bantang sebeta. Oh, oh, ya. Agu ase kae. Ya, ya. Eme kengkel ase kae dise poli lecar bantang dise ga, itu lako atang ngo sida, sida weta. Ya, ya, ya. Pati rocang. Pati rocang. Bekang, tada ta iwon. Ya, ya, ya. Nah, nenggitu. Data iwon toe di olong bekang, olong ngo mewina. Dise, data iwon toe, olong siap ke tadi. Sehingga nanti dalam pembicaraan sesuai dengan kemampuan yang ada. Sehingga toe manga nggo tae ropot colo cap nambur. Poli tam situ musi ga bekang pati rocang ga, itu ngo ga. Ya. Ngo tegi angka. Ya. Tahap yang keberapa? Poli tegi angka dite ga, itu tei tanggal agu se, hitu kami de'eng. Oh. Apa ata poli bantang diten wie ho'o, pe antana one mbaru. Kole tite ga. Ya. Tahap berikutnya, ya. Bee ga. Ai poli bantang. Ujung pur curup pongo lobor tombo, ndotu pongos biang. Bas lele teka agu jarang, gitu one mbaru. Apa istilah makanan we'e ho'o gitu, Ma? Wagal. Istilah wagal. Ah, hitu mai bee mo. Oh, we'e, mai we'e, we'e. We'e. Mai bee beki. Bee beki. One wagal itu, eme bee beki te, eme tiba tuak curu hio bao. Oh, iya, iya, iya. Berarti jadi wagal, weh, ta. One bee, eme tiba tuak curu ga. Itu te nganceng ko itu kema, apa ngasangn, informasi memang musi olon pa. Itu te nganceng. Itu te nganceng. Karena hanya, eme one ini, itu ma, one tuak curu menentukan. Sap eme nggo, informasi, mai de tae de anak rona de. Ata bora sesoi, neka koe tombo. Ah, itu. Riko, jaga kin liha. Riko. Riko, Riko babeki, Riko. Eme seng siap 50, neka toi 50 lau. Naa kin 40, 30 kat ata bae. Jaga raja sio. Karena raja sio. Yang paling mudah dan enak itu anak rona, tegi nia ngoeng. Makanya lebih pintar itu tongka teing. Oh, iya. Tongka. Berarti tongka itu ada berapa tongka dalam suat Manggarai? Tongka pe. Oh, tongka. Tongka teing, tongka tiba. Apa beda itu? Bedanya tongka tiba ho'o, hiat wa anak, hiat ngara wa anak. Oh. Tiba ringgi hia, tiba ringgi, tiba peang. Tongka tiba itu. Tongka tiba. Tongka teing bajar. Ho'os ringgi. Ho'os kaba si peang. Ah, mai kole hitu situ. Berarti ya, yang lebih mudah? Yang lebih mudah itu tongka tiba. Tongka tiba. Ai nia ngoeng. Tegi kita ya. Iya. Tegi. Tapi harus lebih lincah ini tongka teing. Tongka teing. Neka teing tau ngo. Eme nggo tae data tua. Neka tebo sela. Neka riti teong. Riti teong itu ai mai eta mai mu untak kamban mesi. Tebo sekali. Riti tabu koe. Riti tabu. Ai ngo cekoe kel mangakin pa. Mangakin rateng. Eme ko behang di seng, rei seng madano, neka nggerok takang rateng. Ko be iwon, kat na aku kin iwon. Itu istilah. Rateng harus makin. Rateng makin. Istilah ho'o ga, neka teing tau. Eme nggo ata tongka ya, tongka teing itu ba tau, neka imga tau. Mau sekali, oh, susah itu. Neka asia tau. Pada ritak tong cemol. Ada dua tongka, tongka teing hitu. Oh, tongka. Tongka te bae momang het ngara anak, nganceng pika tana. Nganceng pika peang. Tongka momang, nuk kin liha, riko. Iyo. Ah. Bo tongka tiba ho'ot nia ngoeng. Jadi ya, tongka tiba ho'o bo ga tongka, ya, tongka one mai anak inewai. Anak inewai. Anak inewai. Tongka tiba. Tongka tiba. One inewai. Tongka teing, one mai anak rona hot laki. Ah. Anak ke ata rona hot laki. Apa, apa? Woe. Mana woe istilahnya? Woe. Woe. Woe ya, anak rona so tongka tiba. Anak rona itu tongka tiba, itu mempon. Ya, ya, ya. Ah, anak wina ga, tongka teing, tongka teing. Itu ya. setelah itu selesai semua hitu ga, itu rengge nempung. Poli rengge nempung podo. Ya, ya. Podo gerep ruha, one ga la anak rona lipa derek tanda be agu golon. Ya. Oke, se adak agu ireng de mana gunde ba uga sekain musi mai. Pake agu lerong, se adak agu ireng de hae kilon de ba uga sekain ya. Itu, wah, nah, itu tahapan, tahapan. Itu terakhir. Itu, ya, itu tombo apa? Urutan danong ume den. Ya, urutan. Ame anu leso ho'on ga mana? Itu kira urutan kole. Tuh, dion ho'o. Mungkin calangan suku ya kerangkar kada, mungkin ti kerangkar kanan ti. Oh, iya. Dia punya urutan. Ho'o nggo, iya. Zaman ho'op ga? Yo, zaman ho'op ga. Harus sesuai agu kondisi one uwa lus ho'op ga. Ramen zaman ho'o. Pesta nikah, pesta sekolah. Ya. Runing, nitu goyang ga? HP. HP. Cang itu goyang, rei liha. Nu nama ema. Cang, rei cang goyang, termasuk pan. Termasuk pan. Kan ho'o kole te kole mangko peleng ko te. Aku ni te mai ga. Ah, nggo ita nu. Asa mea, wendo. Wendo. Wendo, beba wendo. Ai, mai tae de inewai ho'o, ai. Rantang ise ma agu ende daku. Ai, ngo kin ma agu ende daku, tai. Asal eng kat lau. Itu lah so. Ho'o ga. Ho'o, wedi repi liha lage tai. Te nu kruku te pande sake. Bengkar ne belang, bok ne betong, mahau inewai ho'o te matanjeng ma agu endem ko. Ah, te manuk hitu. Bakat. Bau. Wendo. Itu so. Wendo. Kadang-kadang wendo ne pesta. Iya. Ai ho wala barnatas. Baru ten. Mai suap Manggarai Timur, Manggarai Barat, nia mai ke mai bao. Lelo liha molas keren ko. Ah, manga ronan binca bisa. Nu nia mai mau. Si lima satan mese misal. Iya, iya. Ah, mai tadi ha, ruda, so lempar rei tanana, toe tano, aku. Bego di mau dade laku, nggerlau Cibal. Teng matanjeng na musi. Padahal hitu wedi repi, lage tae. Ah, dade. Dade de seso. Ai, nia main. Itu main. Nggo oge. Ai, toe manga bae lami tu anda be uwa ho itu dan ma. Nana, hau dade lau anak molas data. Neka mamaloa. Ngonteng nggo'o e, neka lego kole. Ato e, ho mui daku tungga ho. Toe di bantang ase kaem hia. Benta ca suan kat saksi. Nggo e, ma dia apa? Dade kat anak data la anak ma, ngasang ngo conuk lite. Ole, gelang ngo baro apa hitu, baro sala. Baro sala. Co tara bantang keta ase dita. Ngo ite kat, ase kae dite kat. Pat lima tan. Coi. Ba can ela i. Can ko mbe, mar te manga mbe tu ta, mbe acu ya, lan ini cara acu itu. Seng 5 juta. Duh, tombo le telepon ha gumang. Ai ho pake telepon, po te manga wata. Toe de masuk pan ho lite paga. Papa, selamat siang. Selamat siang, no. Iya. Cobo. Papa, am kawe kaku. Nia hau. Aku mai kilo, ce Cibal ho. Le, nengke ho, mam, sale wae koe kin, agu sia pa? Do liha. Co wel bo ga. Ai, ami kudu nggersili, diang mane. Ole, nu asi di mai diang mane. Cuma sua, neka re memangan sia pa. Oh. Ah, nggersili. Ngo baro. Baro sala. Ai, rodo ba anak data. One ha ho poro putas. Nah, itu. Itu uwa soho. Uwa soho, lite tega, wedi repi, lage tae. Manga nggo'o iwon. Kasar bail itu. Lai wa ata leta dite ho'o ga. So tara na dekat. One keta hau huku. Toe one ko somboek, toe mai congko tai, rodo wina kau. Hitu ho ga. Toe one ko somboek. Toe one ko somboek, toe mai congko tai. Aya gitu, Pak. Aco le di lapo-lapo. Ah, roda kuka. Itu uwa weru. Tede onete. Oh, di sulung ga. Ket. Ai, mai ga. Reis lihau. Ho tuak daku ta. So keta bo ha le. Lei kereta nggo ta. Te wuat daku anak daku. Te wuat dite kali anak dite. Ise so'o. Ah, momang molas nanang reba. Momang molas nanang reba. Momang molas nanang reba. Wina kaut, rona kaut. Ole dakun ta, boto mangat sepu watu, sepu haju dite. Boto mangat tombo daat. Boto ma weleng wakar anak dite ta, wote gaku. Tara woten laku gai. Wina rona sise ga. Boto weleng wakar, koa dite anak gaku. Mai daku, mai baro sala. Ipen tanai. Jarang laku. Ho loreng. Loreng. Ole, eme nggo'o benta, kali nggo kaut me, mai kaut tombo sa. Hio tae daku, bo toe mai taeng laku. Lami ho'o ga. Ise so'o momang molas nanang reba. Wina kaut, rona kaut. Ole, kesa. Mai daku ta. Baro sala. Boto ngo ta dite hum toe tanan, denger toe watang. Daku morin e. Hum toe tanan? Hum toe tanan, denger toe watang. Dalam arti eme todo denger toe ma watang. Apa itu, kan? Nah, so daku morin. Toe rebang bon laku, ipe ampan. Kau kali kita delek bokong gitu. Ngasang kau angka. Toe ma angka kaku ta, toe ma bau gas kayak. Baro mol, baro apa, baro sala. Hitu mai daku. Nggo kali ge, bokon nggo main. Ndo. Toe de tae daku ma gende mau kuru ta ho'o ronam. Nitu waung. Hau kole nana, toe tae de emam gendem kurut mianak daku hau. Ngasang nggo, neka mamaloa e. Lewe le depa senang sampe agu mata. Itu remon daku. Tesuan, ho tuak daku. Gelang ko me mai se. Ku tae ase kae ga. Mei ho de pande rugi la ase kae ga, rodo bal mei wa ho baro susas, baro salas mei agus e. Amang, urus de mei musi mai tu. Ami kole mengganggu tu. Oh, jadi ya, ame, selanjutnya, tahapan selanjutnya, cama neho sio bao ka? Iya. Ngo nggerolon ke? Ah, nggerolon ga? Poli baro molon ga? Tu poli, poli baro, baro, toe manga raja-rajan ga. Dise kali tega, pisa paca, artin putus one lutur, pisa one locen, pisa pian tanan. Hitu kanang. Oh, hitu kanang. Toe manga nggo kat ce cagu kawe karena poli baro apa kan. Nah, itu beban situ. Poli baro mol, baro sala gitu. Urutan wagal apa segala macam, cama neho apa gitu. Iya. Hitu de uwa weru ho'o de. Kemudian, memang ya harus ata bo kira situ tema lukus. So'o go zaman ho'o de, zaman lanu le HP ho'o de. HP ho'o. HP jadi ya cumang tau ata reba agu molas, dari momang ca mo apa? Momang molas nanang reba. Nanang reba hio bo ga le ita tau ko ta apa tau. Jadi ya wendo ya. Wendo. Sehingga wendo itu harus, istilahnya ya, naring apa? Baro sala. Baro sala le ema data rona hio bo ga. Sama dengan naring lembak ya, Bu. Beda, apa, beda. Naring lembak ne nggo. Hampir, hampir sama. Sama. Naring lembak ne nggo. Poli kengkut ngo ita kala le paang, hio lete hitu ga. Ya. Toe di manga rekon liha. Poli ita kat, lut le inewai. Ah, lut mingka. Oh, lut inewai. Ama, ata ampe, am kosak de ronan, no. Teng ancing la. Teng ancing. Toe, no. Eme kira ngatai. So, om lut mui. Ah, lut. Ah, lut hitu ga toe ma putus angka tetapi poli kat ita. Poli kat ita. Cuma angkat magenden la ata rona hio bo ga. Lut le lanak lise ga. Oh, inewai. Naring lembak. Naring lembak ho ne nggo. Lut, lut ro ata rona hanu ho. Toe manga lut le eman lembak gas kain ngo kawe. Oh. Ah, mawil terserta makat keor. Hitu dano. Ngo keluarga data rona ga, ngo nggerolo ga, poli hitu ga. Ya, poli hitu ga, itu ngo sudah, ngo itu. Nana, ita kat kala le paang, ah, bete di hio tara ci musi labi. Co tara ya main meng hanu ho'o bo ga. Hau pande susa ami. Ah, rabo pe. Oh, kurang ajar hau. Ah, ema, nia kaeng dite momang apa ga, momang kasang ga. Ole, ni kale beto. Ngo dite pagi. Ngo naring lembak. Ah, bagi. Apa bahan itu yang naring lembak? Naring lembak hitu can ela, seng 5 juta. Ela. Naring lembak toe manga oka ben, toe manga cica kaben. Itu naring lembak. Iya, naring lembak. Secara ke, mungkin itu jelas lah. Iya. Atau penjelasan naring lembak. Naring lembak. Baro sala bo ga, wendo kita. Baro sala itu wendo. Ini apa?